emergency ebong urgent je Facebook Live-or ekkan presentation dibar sangor, siyan suni por ebong iyan hinamai tumi sunibatte iccho. Te mui ei urgent PT, ei je urgent je presentation age, Arunachalot Chakma Hajongunore je nigili dibatte illegal census gotton ba guribar sadon, siyan lode loi je ekkan debate soler, se debate-tan huddur jar, sorkare hi step nejar, hi step no nejar, se ugure mui briefing guribatte icchong. Te icche briefing guribatte ena ejana karon olode Diyunottun binne more ek dagi manye phone gojjon. Se phone gurine holakke, icche bile tarare hinamoi form diyor, jate Swachh Bharat Mission je age Bharat Sorkaror, te Swachh Bharat Missionottun tenga pebatte tarare je form an di oye, se form anot ikko sobdo tara jekke refugee dekkon, te sittun ikko beneficiary-e more phone gollon. Te jehetu iyen exactly hi ami buji parir no parir, iyen hi census backdrop di, i hittei gotton, honna gorer, se bepare mui mone gorlunge immediately mor, tomai duini, mor jotodur sombhob mui jiddur bujong, se bepare mui tomar loi bujei dim bi. Te icche je urgently iccho, very short notice, tumi more jara sei royo ba me Facebook-ot follow goro, mo live presentation ani follow goro, tomattun hoyto monot te pare, 13 tarik September-ot 2021-ot idikke guri Hollongi manuchchunottun census guribar siyon, se muhutteyo mui urgent presentation guribatte icchong, jate manuchchune amar ei je bipodtan hi, sei bipodtan buji paron tara. Te mor bekkunoidu request, specially jara adamot gaonburo agon, specially jara adamot manuj agon, tumi dole dale suniba ebong bagi manuchchunore ei mor je presentation an age, siyen suni sunai tumi jodi convince ode oi, se onujayi manjoreyo bujebar chesta guriba. Hitte amar proti je census an sorkare guribar sar, illegally guribar sar, hono constitutional mandate sara, jiyot hinamai amar jibon moronor proshno ecche, senotte amattun khub sotorko guri parer. Te senotte mor bekkunoidu ekkan request olode, tumi jodi iyen suni thago de oi, specially gaonburo une, ar jara applicant ago, mane jara dorkhasto submit guribak ei je Swachh Bharat Abhiyan-o under-e sahajjo pebatte, tumi dole dale hinamai suniba. Te icche mui je jinissan hobor pelung, siyen olode 27 tarik December, 3 din agedi je Swachh Bharat Mission Arunachal Pradesh government-er age Itanagarot, tara Chakma ebong Hajongunore Prime Minister-or je obhijan age, ei Swachh Bharat Mission, se under-e survey guribatte ekkan instruction don, ebong se survey-an agami majo 13 tarikho moddhe bodoi sej guribatte. Te se je note-tan padei don, jen social maddhome, media-r maddhome circulate gora oye, ei paikhana ghoro tulibatte je survey-an gora or, se note-tan jiyen department-ottun, mane Diyunot ba onnanno area-t ecche, siyot lega agede uguredi, mui jiyen priyo confidential. First of all, mui je jinissan hobar sang, siyen olode manjore paikhana ghor tulibatte sahajjo sohojogita sorkare dibo, Prime Minister yojonattun dibo, se jinissan honodin confidential oi no pare. Paikhana ghor tulibatte Swachh Bharat under-e confidential oi no pare. Te siyot je confidential age, siyen tomar moddhe ebo, hoyek dino moddhe ba icche hille moddhe circulate obo se order-an. Siyen jodi confidential oi de oi, je jinissan hinamai toilet-oi related, sale siyenor uddeshyo completely alada. Mui personally je jinissan mone gorong, siyen olode ami Prime Minister office-ottun order nigileye ama biruddhe je racial profiling gorer, siyanot Prime Minister office-e intervene gorana proyojon. Te at least ami hinamai Chakma Development Foundation of India torobottun convince guri pajji. Se convince gorana poredi Arunachal Pradesh Student Union-e tarare 15 dinor ultimatum diye. Te ami ultimatum dide olode, siyan jodi gora oide oi, jodi Supreme Court-or judgment-or violation oide oi, ami se jinissan constitutional validity plus contempt of court proceeding shuru guribo. Te senotte mui je jinissan mone gorong, iyan olode hinamai back door odi anodonde. Te ikke jiyan Chakma-unottun bohut careful o puribo, se jinissan olode, jiyan tara directly no goron ba guri no paribak, siyan tara indirectly ene guribak ki. Tomare hakke hinamai toilet jajibak ki, hakke ti hinamai hi hobo ghor jajibak ki, iyan jajibak ki. Te please monot ragiyo, ek somoy elo 94-95-ot lokke jekke geo pange, iggo family-re 4 lakh, sare 4 lakh tenga dinedi nigiledi. Te senotte je jinissan tara directly guri no paron, siyen indirectly gotton. Te mui ikke tomar loi hodokkani form mui share guribar sang, jiyen noi tumi buji pariba, iyan hinamoi sotik census-an ba betik. Binyettun duri tumi hobor po, sorkare ba sorkari officer sidu jara agon, Chakma ebong Hajong-un tumi jara ago, toma idu diyen hinamoi hi hobo form hinamoi distribute gora oye. Te sorkare jodi census gore de oi, obviously Chakma area do hono first time no gorer. Tarar order-ane hotte Chakma-un bad puri jeyon, bagi area nit gocchon. Te it means tara already idikke form collect gocchon. Te sale binyettun duri hinamai hoyek minute-or moddhe diyan form hitte distribute golakke. Tara tende standard format thana uchit. Bharat sorkaror ei je Swachh Bharat Mission jiyen age, siyen do hino Prime Minister Modi jekke power dicche, sekkettun duri soler. Se agettun duri hino Nirmal Bharat Abhiyan hino Congress-o amolot elo. Te senotte mui je survey-an digibar sang, siyot lega agede olode, a detailed survey for the hinamai hi hobo, household survey, toilet-otte, Gram Panchayat area-t, iyen hinamoi hi hobo, refugee area-t gurinei guri elo. Te siyot hinamoi uguredi habi de elo. Te tumi judi so, mui degibar sangor, siyan olode idikke guri, siyot degibade, ei form-an jiyen age, uguredi habi de guri age, se habi deyan olode hinamoi iye olo. Te tumi judi se form-an so, ei form-anot tumi dibade, column-un diba. First column-ot olode beneficiary name, te second column-ot olode father's name, third column-ot olode hinamai Aadhaar number, ser number je column-o age, ei je ser number bo column-o age, ser number bo je column-o age, sibe olode bank account details. Ei siyot hinamai age. Te ikke judi se jinissan judi thai thai diye oi, sale, ei je account number, mui arekka aro degei dongor, iyen, Aadhaar number, account number, ikke account number ei siyen goi. Account number, jara form-an peyo tumi degiba. Siyanor ortho hi? Siyanor ortho olode je manuccho toilet-or tenga sahajjo pebo, toilet banibatte, ta personal account-ot thebo de te. Siyen onno jono account-ot no pebo. Te ikke tumi judi sode oi, se jinissan, aro second time, jiyen dole dale sin no pai, oneke iye gojjon. Aro second ei form-an hinamai distribute gojjon, prottekubatte, siyot lega agede hinamai, iye, household survey for IHHL, mane je toilet dibatte je iyan age. Iyot tumi jekke form-an diba, second form-an diyen don, ekkanot hinamai jekke second time icche, sekke bank account number bo hote jiye. First form-anot bank account age, second form-anot bank account nei, first form-anot hinamai hi hobo, date of birth no elo, iye date of birth age, second form-anot date of birth age. Te ikke sale bank account number bo hudu gelo. Te siyan ami hokke buji paribo? Ami sekke buji paribonge jodi Bharat sorkare toilet banei dibatte hi dhoronor form hinamai te develop gojje ba hondokke guri. Siyan mui no hongor, tumi jodi website-ot jeinei sogoi Swachh Bharat Mission-ot se application form an age. Te se form anot tumi hinamai iye ekdom clearly age, mui jiyan hinamai sorkari iyettun hinamai print gojjong, ei presentation-ot agedi, ei je yellow mark an age, te yellow mark an di bade ekkore puro bank account number hoite age, Aadhaar number de pore, address an de pore, te hinamai contact number bo de pore, te se account number bo. Te ikke se account number bo di dai, ei hi hobo, address an de de, yonot konnoittet hinamai hi hobo, date of birth or hinamai ullekh nei. Te ikke hinamai ei tumi nije qualify obar agedi, mane tumi je form an fill up goror, siyan olode tumi toilet build guribatte assistance te qualify oi noi. Te ikke tumi jodi hinamai, tomattun jodi dry latrine age, tomar jodi hinamai hi hobo, hono latrine nei, ba unsanitary latrine age, ba how type latrine age, se form an de pore. To tomattun latrine siunottun age, sale siun tumi hinamai gom dele, siun tumi latrine peda nai. Te it means se survey an gora pore, othoso tomattun latrine age na nei, se survey an hiyo jone no gorlak. Te first mui je jinissan hobar sangor, siyan olode icche Prime Minister or je yojana age, Swachh Bharat Yojana. Te se Swachh Bharat Yojana onujayi tumi degibade icche hinamai hi hobo, qualifying hodokkani condition age. Je qualifying condition thado sat, se tengagun jibe applicant tar individual account-ot ja pore, siyan olode nirdesh ba guideline Prime Minister-or. Te tara je jinissan dilo, first-e tomare bank account-o dibatte hoyon, second time-ot bank account-o no duon. Te senotte second time jodi hinamai bank account no donne oi, bank account-o hudu gelo? Te ikke iggo manjore jodi ekkan toilet banebatte 8 hajar tenga de oi, ba 10 hajar tenga de oi, te ikke tomattun jodi 10 hajar family than, te tumi 10 hajar family thele, te hinamai 10 hajar tenga dore, tumi hinamai huduggun tenga hon, tumi siyan hinamai hi hobo, gunile peba, 10 crores. Te 10 crores dokke jodi oi de oi, ba mo calculation ekka mistake oi pare hoito. Te 10 crores tenga jodi oi de oi, 10 hajar family jodi san de oi, just ekkan presumptive figure. Te sale tomare jodi tenga unno don de oi, account-ot, tara jodi contract don de oi, sale dega gelo de hinamai, tomai do ekkan second hinamai hi hobo, Hollongi scam-o dokke oi jalo goi. Hollongi scam-ot hi oye? Hollongi scam-ot olode je tengaun hinamai tara account-ot dibar joma elak, se tengaun iggo RR committee banene bane, RR committee manuchchune se tengaun lenden guri gurai, ultimately victim-une no pan. Te senotte iyanot first step, jara gaonburo ago, jara neta ago, hinamai tomar first step olode ei jinissan note gorana. Iyen individual account-ot ja porede. Te senotte je form-anot tumi ene fill up goror, jot bank account nei, se form-an tumi jodi fill up gorode oi, tara tomare honodin tenga no diba, tara ekkan calculate guriba, contract diba, worse, tara je jinissan gotton, se jinissan olode ei hi hobo, census-an jiyan tara directly guri no paron, siyan indirectly guribar sadon. Te senotte ei je date of birth, baki je information-ani age tara siyani collect guri dibar sadon. At least tara je format-tani duon, icche binne diyan format, siyan je Prime Minister office-ottun, Swachh Bharat Mission-ottun je direction age, se direction-ani loi comply no gore. Te icche Chakmaunore bipodot pelebatte hoto dukke chesta gora no or. Mui tomare hoyong, mo Facebook-o page-ot tolendi jodi jene je sokoi, 13 tarik September-ot mui ekkan hinamai presentation dong. 13 tarik September-ot mui je presentation-an dong, se presentation-anot mui hoyonge, amar personal data, information, hobor no piye uri hitte harore dena uchit noi. Siyan hokke gora oye? Siyan gora oye de, ei jekke Hollongi manuchchune, jiune ei Special Investigation Cell, Anti Corruption Bureau, jibe Arunachal Pradesh age, tara bidu Hollongi scam ano related complain gojjon doi. Ta se complain gurinei guri siyot hinamai, tarattun ligine lobatte je tarar ja biruddhe complain gojjon, tara biruddhe hissu nei, blank paperot state government official sidu mattor, sorkari mattor loi sign guribar siyon. Te se muhurte do very easy, haron Hollongi manuchun jin displace oyon, ekkan jagattan, me phone gojjon, te mui phone gurinei advice gojjong, te mui presentation dong. 13 tarik September-ottun duri mui ei illegal census-o biruddhe campaign gorongor. Hono organization-e no madon de Arunachalottun, bujiyo no paron. Te sei 13 tarigot tara siyen hinamai guribar siyon, jor jabardosti guribar siyon. Te jor jabardosti gurinei guri, te sebeden mui ses porjonto tarare advice gojjong, ebong tara ui advice guri gurai, tara je Special Investigation Cell age, sidu jene je complain gojjon, doi bile ama idi illegal census gora or, amattun wrongfully confessional lo or, je tara biruddhe amar hono complain nei. Te siyan submit gollakkoi. Se jinissan submit gurinei guri, jekke hinamai hi hobo, tara website-ot tuli don ei APCSU Papum Pare unit-ot. Se muhurte APCSU Papum Pare unit-e jiyen tuli diye je SIC re complain gojjon doi, jibe ekko sorkari authority. Te se muhurte ei je CRRC, Chakma Rehabilitation Resettlement Committee, tara Drishyamoni Chakma, jibe APCSU president age, ta idu complain gollak. Te complain gurinei guri Drishyamoni Chakma, as if ta idu complain gojjon, se complain-or maddome te APCSU Papum Pare unit-ore hi nang hoi notice dilo, tumi iyen hitte upload gorotte, iyen defamatory, et cetera. Te mui jekke siyen dekkong, te more jekke hi nang hoi phone gojjon, mui Drishyamoni-re phone gojjong. Mui hoyonge, "Tui hi APCSU Papum Pare unit-to set up guri doj?" Te hoide, "Na." Te tui hitte notice dor, hare notice dor, nangano nei. Te tara ekkan hi nang hoi document jiyen age, tara siyen sorkari authority idu hi nang hoi submit gojjon. Te siyen appropriate investigation obo. Siyot competent authority under the law, constitutional authority loi hi nang hoi iye. Te tui hitte tarare notice dotte? Te se notice dena poredi te mui hoyonge, te hille hi Hollongi victim-une tore hi nang hoi complain gottak? Tore complain gurinei guri hodak, tui ama ini investigate gorli, tui iyeni amar complain-anor party oi. Te se muhurte-o hi nang hoi ami action lolongun. Jehetu siyot ekko hi nang hoi ji elo, Priyanka Chakma, ta naman elo hi nang hoi mui action lolonge. Nohole mui se muhurte-o action lolongun. Te icche tumi sinte guri so, manuchune, Chakma-une ekkan complain gollakko state government-o idu. Chief Secretary, je Special Investigation Cell-o idu, siyot Drishyamoni Chakma olode, "Tumare hi nang hoi mui illegally notice dongor, ei Papum Pare AAPSU unit-to tumi hitte use gorotte, amare bodnam gorotte." Te ami ei je Hollongi iyanattun ekkan experience sigibar age. Ei je hi nang hoi hi hobo, census-ani ki iyan backdoor-e gotton di. Hitte backdoor-e gotton di? Tomattun hono tara tenga dibatte bank details no logadon. Second form-an jiyen icche. First form-an do ami ene fill up guri no pari, haron siyot refugee lega age. Second form-anot bank details nei. Mane to information-an lobak, tara tore directly tenga no dibak, hoito tore construction-otte bill do guri no dibak, indi dibak, undi dibak, jiyot Prime Minister-e hor, ami iyen take up guribong, mui Prime Minister office-ot take up gurim iyen. Ei je, hi nang hoi, idikke guri je tara gotton, mui Swachh Bharat Mission-ot mui sidi ligim, iyeno biruddhe. Icche ligim mui iyeno biruddhe. Te backdoor-e ama information-ani collect gotton. Te icche ama information-ani honna collect gorotte? Ama information-ani do ama manuchunore dine di gotton te. Ami har agun huette, ei je census-an ami sorkarore humki didi bori noi je bile contempt proceeding guriba. Ami ha agun huette? Ami agun huette olode ami hoi dilung Hollongi iyanot. Ami ekkan complain-o di no paribong ni Arunachal sorkaro idu, je hi nang hoi APCSU-ttun ami hi nang hoi legal notice do. Hi oyede? Te hi hi nang hoi sorkarore defend gorer ne na? Are siyan do police-une investigate guribak. Siyot High Court-ot age, tara investigate guribak. Tui siyot hitte hi nang hoi bana share gorotte? Te tara daily share no goron information, tara do daily share goron. Onek article, onek newspaper ami submit guri, iye manye ligon, te siyeni ami gom pele share guri, te se share guribar odhikarano nei na? Te APCSU tarabottun diga gelo de hi nang hoi hi hobo, Drishyamoni siyeni se unit-tore dibar iye no tai. Siyeni much before tara jekke hi nang hoi Facebook Live-ot presentation goracche. Te ei je census-an, census-anor hi nang hoi ha agun huette? Mui September 13 tarigo agettun duri mui hotte illegal census. More hoibar hinamai lanchona gollak, banchona gollak, ekhono porjonto tara siyen hodonne hono census no obo. Te icche ami jodi seidi oi, ami ei agunan puette olode 3 tarik December je iye gojjon, ei CCRCAP, Subimal faction memorandum di. Se memorandum-anot hi lekkon de? 4 number paragraph-ot lekkon de, judiyo caste based census Supreme Court-e allow no gore, judiyo Supreme Court-e se dhoronor census-ani null and void, mane invalid declare guri de, illegal oleyo, null and void oleyo, Chakma-une accept guriba, judi tumi ene togi sogi hono illegal immigrant agon de na, te siyenno judi Arunachal problem solve oi, te ami somadan gotte raji agi. Te jekke Subimal Bikash Chakma presentation diye, te amare behub banane pichedi bujalo de, prayer-ot hold, withhold. Accha, siyen bujilung ai, hold, withhold, tui hi nama, typo error oye. Typing gotte not-to huri feli hocche. Hintu je paragraph number 4-bot je tumi lekko, te siyen hudu gelo? Te se manuchune dogan ole hinamai dega jatte hinamai iune hono buddhi donni, ibe Chakma-un do hinamai gorib manuj, tarare sosta guri hini pare, toilet-o diya hole, pebatte hur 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 gurine bekkune hinamai fill up guribakki. Te fill up gorle hinamai hi hobo? Tara detail-ani tumi pei gelo koi? Ei buddhiyan hi amar, ama manuchunor na Arunachal Pradesh government-or? Te senotte amattun je jinissan buja puribo, 3 tarik, 12 tarik, 12 maj December-ot, ei majot je memorandum-an don, se memorandum-an do hinamai ekkore amare sai gojji. Ami borei no hoji, karon ama manuchune utarare buddhi diya arambo gojjon. Judi hinamai blank paper-ot sign lon doi, te di Hollongit, siyot sign gorleyo, ami complain gorle ama ugure aro hinamai legal notice don. A indi hole yo hinamai aro hinamai hi hoba, yun hinamai hi hoba, jat birodhi, yen birodhi, ubon birodhi goron. Te tumi siddhe guri soy ebe likki. Ami ha agon puetti. Ami olode Subimal faction agon puetti. Ami agon puetti olode Ajoy Sen Chakma. Jibe memorandum mo lekkiye, ei 12 tarik, 3 tarik hinamai hi hobo December ot. Tattun igo somajje age, Tripura hulle. Tare phone gurinei guri huye de, ama idu do jodi honde toma idu hina bideshi Chakma agonde na. Ami do hoide hinamai, ama idu nei. Tumi no ecchu. Te ta hi de, te tu hitte hotte ekkore pijor song suk to ini sagi. Ajoy Sen Chakma manuchunore bar bar hoide, "Aro puri sa. Ekbar porle aro puri sa. Aro puri sa." As if ami no buji. Te tara je hitte gotton, siyen hinamai ei je census an gollak. First form anot bank account age, second form anot bank account nei, bana ama detail ani loi loi, ekkore manuchune a guri thebak, homole ebo yo hudu nei, homole no ebo yo hudu nei, te otoso amar je personal je information ene tara togadon, census an guribar sadon, siyen loi nilo je lakkoi. Te mui ekkore hinamai saj guribar age hoyek minute otte mui chronology an dibar sang. Hi oye? Ei je 3 tarikor memorandum an, December 3 tarikor memorandum an, amare hodokke guri saj gojje. 3 tarik December 2021 ot se memorandum an, illegal census an, tara nijor bhashai Supreme Court e illegal hoye, unconstitutional hoye, null and void declare gojje. Se census an je Ajoy Sen e hinamai demand gojje, lekkiye, ebong jiyot hinamai Subimal Bikash, Drishyamani tara jorito agon. Tara se memorandum an submit gollak. Sen olode 3 tarik. 3 tarik hoite guribar agedi mui 2 tarik CDFI ot hinamai respond gollung. Te siyeni do bad oi dilung, mui siyeni repeat guriba no ta. 3 tarigottun dhuri manuchchune je muhutte piyon, sekkettun dhuri hodon de, "Bhai, ekka withdraw goro memorandum mo, jate iyen ama biruddhe no jai para." Tara withdraw no goron. Te 20 tarik, 12 mas, mane 2021, Arunachal Pradesh government e ta cabinet meeting Pasighatot gojje. Mui je hinamai hille je video an share gojjong, je AAPSU press conference gurinei guri hoye, Chief Minister e, Chief Secretary re instruction dede, je ei hi hobo, Arunachalor Chakma Hajigunore census gora ok. Iyan hoito one of the means, aro hoibar census ebo, aro hi hi form fill up guri heba, tumi hinamai siyan hoito ami kolponai guri no parir. Tara guribak oi guribak, guribar sadon. Ta 20 tarik jekke oye, it means 20 tarik jekke cabinet meeting oye, tara already elo on record, je hinamai Subimal Bikash Chakma dagi hinamai tara census san. Ta after all manuchune hi bujibakke? Arunachal Pradesh government e hi bujibo te? Kendriyo sorkar e hi bujibo te? Tara do ar hoi no atton, iyot dibe faction agon, tara ekkan guri jinis bujibakke. Subimal Bikash Chakma do Joint High Power Committee, jiyot Arunachal Pradesh, AAPSU, central government, state government jorito, siyot te member, head of the delegation of the Chakma and Hajong. Te te nijei hotte illegal Chakma agon, ba thei paron, te tarare illegal census goron. Te te to representative organization. Se representative organization hono onno hono organization noi. Officially tarai olakke representative organization, Joint High Power Committee. Te siyen do hinama harore jino jodi degai de, ei ye last time tara edik guri meeting-ot ecchon, se manuccho lekki, tara buji hinama siyen convince oba. Te ta adot already elo. Se sidiyan loi, tumi jodi aro mo Facebook-ot so, 21 tarik December, Himanta Biswa Sarma ar hinamai Pema Khandu ji tara Home Minister Amit Shah ji loi hinamai dega gollak. Te siyot Amit Shah ji loi meeting guri pare di. Himanta Biswa Sarma ji hi holo? Tar diyen issue ugure alochona oye. Ekkan olode hina border dispute, Assam Arunachal, ar ekkan olode Chakma Hajong. Te te do Chakma Hajong do internal problem Arunachal Pradesh. Te tar loi hitte sale hinamai hoda holo Amit Shah. Te hoye de mor motamot siye, ama motamot siye, mui motamot dong. Te Assamor Chief Minister loi te hitte demand gorette, diye question gorette. Siyan olode simple. Chakma unore Assamot hinamai hi hobo nibar san. Siyan oi olode hinamai asol jinis. Te hi oye je 21 tarigot je tumi mo Facebook-ot peba, 21 tarigot je meeting an oye, siyot obviously Himanta Biswa Sarma most, iye, sorry, Pema Khandu most probably Amit Shah jire hoye, ei do Chakma une je barsan. JSPC-r Chakma unor head of the delegation, Subimal Bikash Chakma te hinamai hi hobo, ligine diye, te tare present gojje goi, iye official copy, ami email e piye, CD e piye, age duri hitte enwar de, Pema Khandu ji. Dibe Chief Minister, iggo olode Arunachal Pradeshor Chief Minister, ar iggo olode Assamor Chief Minister. Etto boro boro Pradesh. Ar Pema Khandu, iye, sorry, Himanta Biswa Sarma to goda North Eastern salai. Te aro indi olode Bharator Home Minister. Ikko convenient date no pan hine age duri no hoi di. Nole se age duri ene lakkun. To 21 tarik porjonto hinamai Citizenship Rights Committee-e ei hi hobo, withdraw no gorlo. Te 24 tarik 41 gaonbura aro plus hinamai hi hobo 40 jon manuj mili mulai hinamai ekkan gom meeting gorlak. Te gom meeting guri gurai tara ekka resolution lokke, CCRCAP-e judi 30 tarigo moddhe tar memorandum an hinamai iye withdraw no gore de oi, te sale ami tara biruddhe appropriate action lode baddo obong. Te siyen ona poredi te 7 tarik December-ot CCRCAP bile withdraw gocche. At least siyen hoyong. Hintu se je withdrawal tara sidiyan age, siyen do tara email-e padele, je toledi header, footer thai, sidik guri print loi dile do Chakma unore no don, bana sidiyan don de. Tumi jodi hode oi, Suhas babu, ei sidiyan tui padi oi, tui email-or proof, je date, tarik, time, siyan thai tui di paribi? Yes, mui di pari. Tara se jinissan no don. Te ikke tara padiyon, no padiyon, siyen ami hon confirm oi no pari. Na bana Chakma unor satisfaction otte se ekkan sign copy iye gollak, siyen noi hinamai gollak. Tara padadok, no padadok. Padeleyo already damage oye, no padeleyo already damage oye. Hitte tara 7 tarik te hinamai December-ot se memorandum withdraw guribatte padiyon. Othoso 20 tarik cabinet meeting-ot se basis-e discussion oye, 21 tarik se basis-e hinamai Amit Shah ji loi hinamai discuss oye. Te ei je hinamai gotton, honna bipodot porette, ami agun hinamai hi hobo, pugette. Ami agun do ama manuchchuno hinamai agun pugette. Te mui ekkan clear cut hoda hobar sang. Onege Chakma hoyto se jinissan hinamai agree no oi paro. Mo hodan olode, ami jodi firmly hoi no pari de oi, bile ami edokke guri no paribo, ei hi hobo, iyen ni ami accept guri, sale siyen no hobo. Tumi jotokkon porjonto hoi no pariba, bile tumi je haman gojjo se haman thik noi. Tumi jehetu no janor, tumi ekka hinamai carefully gojjo, tomar loi hinamai ami ham guri no paribo. Se jinissan jodi firmly no honi oi. Ami jodi bana huji oi de, o, withdrawal gojjon, puriye do, ina map siyan map dile do oi. Ami hono map diye noi. Tara map bul gojjon, thik age, map siyon, bhalo oye. Hintu hodan olode damage-an do already oye, te siyan ikke honna agun pugebo. Ei je etton, ei je ekkan por census, ekkan por census. Te ikke iyeni do hine amatte birat khotikarok. Amare do hono sidu rage batte census no gotton do, simple. Tobuo do manuchchune hinamai legonde, "Are family tree age." Tor family tree honna accept gojje de? Family tree do hinamai ekkan link ore base guribo. Siyan documentary evidence lagibo. Tui family tree dile no obo. Sei documentary evidence ani do state government e ek ekkan jinis amattun hari loye. Ration card ok, job ok, birth certificate ok, voter ID no dena, bekkani do sagiri yuri no der. Te aro tui mottun hi document ma hocche? Tui je document ani tumi deprive gojjo, sinittun aro illegal iyet hinamai yuribak, illegal iyan ami poredi hoda hom, siyan do emon bipod ejer, tumi buji no paror, mane ami hondokke guri saj guribo. Te ei je ama manuchchune amare je hinamai je bipodot peladon, siyan olode hinamai sobse boro challenge. Te ikke hodan olode tumi hoyto ekkan question guri paro. Ei census form an ami hi ei je survey an form gotton, lodong ni no lodong? More simple question an olode, judi sorkar, judi Swachh Bharat scheme or je format tan age, se format e olode tumi hinamai accept gojjo. Se format e no ole tumi hinamai accept no gojjo. One. Second, ei tengaun tomare personally bank account ot di pai di. Ta judi bank account ot judi tomar loan e loi judi hinamai hi hobo, judi diye noi, sale account to tomar di noi elak. Ta je form anot bank account nei, se form an fill up guri de lab nei, sen olode just para tor information an lotte. Tomar hudukgun manuj agon, hoijon agon, siyan, te siyan hinamai gorana uchit noi. Tar je jinissan age, tara legonde hinamai refugee area. Ama area ni do refugee area hisebe hono din notified noi. Hono area t ami refugee o noi. Ami migrant, ami citizen. 95 percent jara citizen by birth, tarayo citizen, ar 5 percent buro manuchun jiun agon, tara citizens by naturalization. No dedon alakkan alada jinis. Hintu they are citizen. No dedon debana. Discrimination otte no dedon de. Esanotte hinamai hi hobo? Mui bar bar racial discrimination ba racial profiling o hoda honge. Te mor final point o tomai du jiyan hobar sangon. Te tumi hi ei Swachh Bharat ot toilet no thale tumi hi baji no agote? Baji agodo. Te yes, judi properly sorkare judi tenga degi diye oi, tumi judi se tengaun toma toilet tani tulinei hiju tenga baji paro de oi, very good. Hintu jiyot bank account detail no thebo, jiyot refugee lega thebo, jiyot tomar personal hi nam hi hobo information, for example, date of birth, jiyan hinamai Swachh Bharat Abhiyan no lage, se information ani judi lage de oi, ei hi hobo, tara, tumi fill up no gojjo. Date of birth onujayi sebakke tui hi homole jonmo oyoch, citizenship by birth, na citizenship by naturalization, siyeni tara hinamai bohut jane, hinamai bohut information tara data collection guribar seba. Te lastly, ei iyan tumi decision loba. Hono information judi hiyo jone sande oi, logot togot honodin fill up no gojjo. Jara ei jinissani, ei issue ani follow up goron, tarattun sunyo, suni sunai judi convince ode oi, sekke fill up no gojjo. Judi fill up ot judi convince no ode oi, ba tomattun judi better idea thaide oi, se nuloni loi gojjo. Jara, you know, burut burut guri jene je fill up guribakkoi, tara bipodot puri paron. Te ebong ei buddiyani bile hinamai Chakma unore, Hajong unore, gorib manuj, hoyek hajar tenga dile tenga di pare. Siyeni hinamai se buddiyani hono bara local manuchchunette noi. Dogon dale dega jai de hina ama manuchchune census an guribatte. Census party biyei hinamai buddhi dalloi. Nole 27 tarik hitte hinamai hi edok hinamai hi hobo? Coincident ne nao? 27 tarik CCRCF yo hinamai ta memorandum withdraw gore. Tumi jekke peba, Arunachal Pradesh government e hinamai circulate gojje, ei census an guribatte, siyano hinamai hi hobo 27 tarik. Te hi coincident ne na? Te siyan hoito hinamai coincident oi pare, hintu amattun je jinissan buja poribo, siyan olode hono dhoronor information, hono dhoronor data tumi no do, ebong bohut program jiyeni sorkaror age, siyeni olode hinamai actually hinamai direct beneficiary unore dede, onno hono manjore no de. Holonge jedikke guri tenga hedon doi, amattun siyot lesson share gi, mane sigibar age. Tinan jinis ugure Chakma une hinamai hi hobo? Ekdom hinamai hi hobo? Careful thei peba. Ekkan olode census, illegal census. Jekke illegally guri no paribak, tara ei offer, ei offer, ei scheme, oi scheme dinei di hinamai guribak. Sei scheme ani central guideline loi follow or nor, se jinissan amattun assess gora poribo, te fill up guri paribonge. Senotte hinamai illegal census hinamai amattun. Dui, ama manuchunottun jiune illegal census magodon, manuchunor sape hikke hinamai hiba girgido dukke uri, hinamai rong paldine hodane amio oppose guri, se manuchunore bichonyo jiyo. Je sidiyan lekkon siyan mistake noi. Gaonburo une bekkune resolution pass gojjon, indi withdraw gojjon de. Nogor lakkun. Ebong by the time jekke gojjon, sekke bohut delay oye. Ebong tisra point, mui je jinissan hobar sang, amar ostitto Arunachalot hono local community-e no dibo. Amar ostitto agede olode ekmatro court-or maddhome. Te ei je census-an gore, ami se census-an guribatte jeinei je ekkan oye olode ei je hinamai panchayati raj case-an jidana, jiyanor final hearing oye. Mui siyano ugure hinamai aro detail. Hintu dukher bishoy, CCRCAP Subimol faction-e je manuchun tenga un tullon, ukiluno bilun hinamai abo clear no gorer, te no dibo hor, mui hoyek din setim, tara jodi no donne oi, mui detail-e neye mui hombi. Mui CCRCAP hondi guri bill clear gore, ukilore homole tenga de mui hobor pange. Bohut ukil mui directly hoda honi oi tarare fix guri donge. CCRCAP to honodin iyenotte tenga no dibo, ubenotte tenga no dibo noi. Se hinamai Panchayati Raj to hono Amal Kumar Chakma bagi petitioner do noi bakkoi, hono Santosh Chakma noi bakkoi, Santosh Chakma petitioner draft goliyo tar nam nei. Tobuo ei je hinamai census-an iye se je Panchayati Raj case-an age, se Panchayati Raj case-an defeat guri dibatte ikke tenga unta clear no gorer, jekke hinamai ukillo next time jebo, tenga un dina purono bill-un no di, nuo bill-un huttun jebo. Ei je otoso siye no di no di je Supreme Court-or case-ani hinamai age soler, ena bade sosta guri soler, tara edok huji oine 2 lakh tenga dan guri ecchon doi. Resolution-ot age Joint Action Committee. Mui siyan ugure detail-ini hom, tinan jinis ugure sale tumi care guri loiba. Ek, olode illegal census gotton. Dui, ama manye hinamai amare bipodot peladon, sittun Arunachalottun nigili relocation guribatte. Tisra olode ikke Panchayati Raj case-an porjonto hei dedon. Te Panchayati Raj case-an tumi sinte guri so, amare nigili dibatte jagat, jodi Panchayat Raj uni oi, ama gaonburo jodi Panchayat chairman on, tarar tenga thebo, development assistance thebo, te sigunore dangor obatte no dedon ikki. Tara jela porisodo member oi paron, siyano bondo gotton. Ei hinamai tenga no dine no di, iye no dine, te manye hitte tenga donde? Odhikarotte tenga donde. Iggo manye decide guribatte noi. Sibe olode hinamai hiba CCRCAP Subimal faction-o president. Te ei issue-an loi mui last issue-an loi mui detail-e mui setim, ebong jodi hinamai iye thaide oi, mui aro hinamai se ugure briefing guribi, hintu amar je moddhe je hinamai ikke je sotruta ami en nigille, siyen janine ok, no janine ok, effect-an ekkan, ami hina bipodot puribong. Ebong porir. Senotte icche iyeno jodi mui hina mui jodi manuchune hobor no didak, ei jinissan buji no parlakkun. Mui jekke ei presentation-an punim, mui siyot hina mui ei Swachh Bharat Abhiyan-o form-an mui upload guri dim. Tumi siyo, se form-anot hi age. Ar tomare je binne diyen form don, siyen noi. Diyen form donne, siyen noi hobor pai diye, amare behub bana don. Hitte sorkarot ekkan standard form age do. Te accha, standard form no ole Arunachalot ekkan form age de oi. To binne ekkan belle ekkan ba binne moddhe dibar diyan form do no banebe do. Je binne ekkan, ye binne moddhe diyan form tomare distribute gojjon. Siyan noi hobor pai de, uddeshoan hono amare ino paikhana ghor dibatte noi, amare paikhana ghoro bidire felebatte di. Te siyan jodi hinamai tumi hinamai buji paro de oi, tumi appropriate decision loba. Iyen hone oi mui iyot hinamai sej gollung. Thank you. Ei hoboran ekka bekkuno moddhe circulate gojjo. Haron bohut gorib manuj agon, jarattun Facebook-or access nei. Tara iyeni hobor no peinei fill up guri gurai bipodtan hoito tani anibak. Ar se bipodtan onno hiyo sene no gotton. Ama manuchune nijei gotton de. Ama manuchune nijei peladon de. Te idikke guri ami jodi timely intervene guri no pari, ami jodi mane sindi hana sej oi te lunge goi, ami hono din hinamai hi hobo baji no paribo. Ami ekmatro baji paritte olode sorkare hobo je instantly ekkan je hana jobab de pare siyen. Hono ekko phol mul pagile jekke pakke sekke jodi tui jodi no hacche oi, pore jodi hacche oi to pet kharap obo. Te tara ha mani bek response-ani tumi siyo, nitto pet kharap oide dukki. Jiyan legibak, siyano hinamai ekkole ami jiyan sei siyan no legon, borong sorkarore help goron doi, ar timely do hono jinis oi no ese. Te senotte hinamai hi obo, tumi bichar guri so, ami bajibong hene. Ami jodi alochonar maddhome ei information-ani share guri no guri, ami jodi promptly jodi acting, assess no guri, ami bipodot poribong. Iyan hone sar gellung. Thank you.